प्रशंसा फुल्‍बारी य्‍हाङ चु ग्‍लारी खबा मुला। तला ह्राङनीसे गिसे अर्गुदा य्‍हाङला जुम संगतिला लिङगदे सेयर लस्‍युगो, अनि वराङ लसिन गिसे अर्गुदा चु परमेश्‍वरला मोइको लबा गेदाङ, अनि य्‍हाङला सेमला दुङ्गाल साल्‍बा गेदाङ, य्‍हाङ ताङ्सी ताङ्सी परमेश्‍वरला महिमा आराधना लबा चु गेदाङरी फेप्‍खबा बेनादन य्‍हाङ ढेन्‍बा स्वागत लबान दारेम सुरु लइ। फेप्‍खउ य्‍हाङ चुदिरी य्‍हाङला तिनीला चु तामाङ ग्‍योइला गेदाङ, अनि परमेश्‍वरला मोइको लबा गेदाङ य्‍हाङ प्रार्थना स्‍यङ्सी अनि सुरु लइ। फेप्‍खउ य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम अगुवाई रिगे, परमेश्‍वरला रो रिगे। फेप्‍खउ य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लइ। प्रभु येशू ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। तिनीला चु दिनना लागिर धन्‍यवाद, चु धुइला लागिर धन्‍यवाद। निबा दिनरी ह्राङले दोःसी ह्राङला ङाच्‍छा खसी ह्राङला छन्‍दा थिबा, ह्राङला मोइको लबा, ह्राङला प्रशंसा फुल्‍बा, ह्राङ परमेश्‍वरला, थार्बा परमेश्‍वरला, थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा परमेश्‍वरला महिमा लबा चु मौका दोन्‍बा लागिर धन्‍यवाद। ङन्‍ना चु तामाङ टिम, ओ प्रभु, ह्राङला मोइको लबारी तयार तमुला। दा विभिन्न ग्‍लाग्‍याम प्रभु जुम सेवार जोडब तस्‍युबा, अनि अनलाइनरी अनि लाइभ च्‍यास्‍युबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा तामाङ य्‍हुलबादा प्रभु ह्राङला मोलम थान्‍स्‍युगो, प्रत्येकदा सुख शान्ति दोन्‍स्‍युगो भिसी बिन्ती लला। धन्‍यवाद मुला। तिनीला गेदाङ सुरेन्‍ची अन्तिम तना परमेश्‍वरला आत्‍मासे ङनी जम्‍मानदा रो लला भिसी ङाइ चु बिन्ती फुलबान रो रिला प्रभु येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। धन्‍यवाद। जय मसीह। ह्राङनीसे सान्‍सी मोला य्‍हाङला आवाजगदे। हालेलुया। अनि य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा, य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला मोइको लबा लागिरी य्‍हाङ तिगै व्‍हाइगदे गोसी, कोरसगदे गोसी य्‍हाङ रो लइ। तिनीला चु व्‍हाइरी अनि आराधना सेवा संगतिरी रो लबा लागिरी य्‍हाङला गायक, य्‍हाङला वर्शिप लिडर इसाक तामाङ तयार तैसिन मुला। दारेम समय किन्‍सी कि व्‍हाइ गोसी रप्‍सी। जम्‍मानदन फेरि पनि जय मसीह मुला। अनि तिनीला सेवारी स्वागत मुला। अनि फेरि पनि है य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला उपस्थिति मुला। थेन्‍दा भिसी लमा फेप्‍खउ य्‍हाङनी सदला ह्राङला सिमान व्‍हाइदुगु गोबान अनि प्रशंसाला शब्दगदे उच्चारण लबान परमेश्‍वर आबादा य्‍हाङसे जम्‍मान भन्‍दा तोर थेगे। हालेलुया। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी याखरकी कोरसकोइ 27 नम्‍बरला तामाङ भाषाग्‍याम य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेला मुला। तिनीला दिन, तिनीला दिन थेसे सेङसुबा भिबा य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेला मुला। तिनीला दिन, तिनीला दिन, थेसे सेङ सुबा, थेसे सेङ सुबा। ताङ्सीकेन ब्राइ, निसीकेन ब्राइ, सदन ताङ्सी ब्राइ, सदन ताङ्सी ब्राइ। तिनीला दिन थेसे सेङ सुबा। ताङ्सीकेन ब्राइ, ओच्‍छे नेसी ब्राइ। तिनीला दिन, तिनीला दिन, एसे सेम सुबा। हालेलुया। अनि साँच्चै नै तिनीला दिन, न्‍हङगरला दिन है, य्‍हाङसे जति पनि जीवनरी अनुभव लबा दिनगदे मुबा, थे जम्‍मान स्‍हे चा परमेश्‍वरसे स्‍होबा हिन्‍ना। हालेलुया। आमेन। तेन्‍दालाई परमेश्‍वरदा मोइगदके चु व्‍हाइग्‍याम। फेप्‍खउ य्‍हाङनी दारेम य्‍हाङनी भजनदुगु गोइ। य्‍हाङनी चुदिरी तिनी तिनी भिना न्‍हङगर भिना म्‍हिलुइला तिलाइ भरारी 114 नम्‍बरर मुला, अनि चु छार भजन चा 23 नम्‍बर मुला। य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान चु व्‍हाइ गोबान परमेश्‍वरदा मोइको लइ है त। तिनी तिनी बिना नंगर बिना निलुइला तिलाई बरारी। ओ तिनी तिनी बिना नंगर बिना निलुइला तिलाई बरारी। बिबारी आखम निदो बटेदिन कालै दन थारी। बिबारी आखम निदो बटेदिन कालै दन थारी। सनगोले ज्योज्यो आले, सनगोले नाना आङा, सनगोले ज्योज्यो आले, सनगोले नाना आङा, भजन प्रभुला। छर्जुनी थर्बाला ग्यालम येशूरे मुला। चुरी मुला। चुलीरी मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। हो, चुलीरी मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। अशान्‍तिला रेमठेम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसल लुङ्‌ना लइ। अशान्‍तिला रेमठेम ख्‍लासी शान्‍तिला नाङसल लुङ्‌ना लइ। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले, सनगोले नाना आङा, सनगोले ज्‍योज्‍यो आले, सनगोले नाना आङा। भजन प्रभुला, छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। चुलुरी जातिना दुःखना तसै येशूरी सुखना सुख मुला। ओ चुलुरी जातिना दुःखना तसै येशूरी सुखना सुख मुला। चुली बेसी निदोबा धुइरी स्वर्गरी य्‍हाङला दिमुला। चुली बेसी निदोबा धुइरी स्वर्गरी य्‍हाङला दिमुला। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले, सनगोले नाना आङा, सनगोले ज्‍योज्‍यो आले, सनगोले नाना आङा। भजन प्रभुला, छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरीन मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी मुला। छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशूरी चेखेन मुला। हालेलुया। सनगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा आखे म्‍हेमे है माम आबा आमा आस्‍याङ आङी जम्‍मान दुगु है, तिनी ह्राङनीसे चु ताम चा ज्‍यना लसी सान स्‍य्‍हूगो, छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम चाहिँ येशूरी बाहेक अर्गु खालैरीन खालै पनि मिन्‍टी आरे भिसीमा परमेश्‍वरला वचन सुङ्बा मुला। हालेलुया। तेन्‍दा बेलामा तिनी चु ल्‍हुइरी है य्‍हाङ छोन्‍बोन मुबा धुइरी है य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लतोःला। हालेलुया। अशान्‍तिला रिमठिम ख्‍लासीमान तिनी शान्‍तिला नाङसल म्राबा म्‍हिगदे य्‍हाङ दोतोःला। आमेन। प्रभुदा मैको तगै चु व्‍हाइग्‍याम ओच्‍छेनोन य्‍हाङनी चु धुइरी, 25 नम्‍बरला चु छार भजन 25 नम्‍बर मुला। अनि खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी भिबा चु व्‍हाइ य्‍हाङनी जम्‍बुलिङसेमान गोसेला मुला। थेगो य्‍हाङनी जम्‍बुलिङसेमान चु व्‍हाइ गोसेला मुला। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसामी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसामी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। तिरेम किन्‍बा चु ल्‍हुइदा बेर्दै खेरोरी आभ्‍याङ्‍गे। हो, तिरेम किन्‍बा चु ल्‍हुइदा बेर्दै खेरोरी आभ्‍याङ्‍गे। सृष्‍टिकर्ता परमेश्‍वरदा चुसेम न्‍हङरी तुम ढन्‍गे। सृष्‍टिकर्ता परमेश्‍वरदा चुसेम न्‍हङरी तुम ढन्‍गे। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी। येशूरी विश्‍वास लसामी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसामी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। ब्‍लप्‍बा दुब्‍बा आत्‍मादा सल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। ओ ब्‍लप्‍बा दुब्‍बा आत्‍मादा सल्‍बा पिन्‍ना प्रभु येशूसे। थेन्‍बा माया नातासी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। थेन्‍बा माया नातासी अमर माया पिन्‍ना येशूसे। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। जम्‍बुलिङरी सोधेबर एङा जैलेन्‍डी सिब्रै। ओ जम्‍बुलिङरी सोधेबर एङा जैलेन्‍डी सिब्रै। चुदे ज्‍यबा म्‍हिलुइ य्‍हाङसे येशू प्रभुदा म्‍हाइगोलाई। चुदे ज्‍यबा म्‍हिलुइ य्‍हाङसे येशू प्रभुदा म्‍हाइगोलाई। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। आमेन। खालै आरे जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बारी, येशूरी विश्‍वास लसा मी म्‍हिलुइ दोला स्‍वर्गरी। आमेन। साँच्‍चै नै एकदमन ज्‍यबा व्‍हाइ मुला। चु व्‍हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन है, चु जम्‍बुलिङरी खालैनोन आरे है, य्‍हाङदा मुक्ति पिन्‍बारी, य्‍हाङला पापला क्षमा लबारी चा खालैनोन आरे, तर ख्रीष्‍ट येशू बाहेक अर्को खालै आरे, ख्रीष्‍ट येशू जेखेन मुला। हालेलुया। आमेन। प्रभुदा मैगु तगै चु भजनग्‍याम दोःसीनोन य्‍हाङनी अर्गुनोन व्‍हाइ गोसेल मुला। य्‍हाङनी चुदिरी गाते ल्‍हाना माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिलुइदा, यो व्‍हाइ य्‍हाङनी चु छार तामाङ भजनरी चा 26 नम्‍बररी मुला। अनि ओच्‍छे पुरानोरी चा 57 री मुला है। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी चुदिरी चु गाते ल्‍हाना माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिलुइदा, धोपधोपरी भ्रबा म्‍हि य्‍हुलला गुङरी फेप्‍खजी येशू य्‍हाल दोसी भिबा चु व्‍हाइ एकदम ज्‍यबा मुला। य्‍हाङनी जम्‍मान गिकसीमान साँच्चै नै ताङ्बान चु सेमहेन्‍से ताङ्बान परमेश्‍वरदा मैगु लइ चु व्‍हाइग्‍याम है। गाते ल्‍हाना माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिगोदा। गाते ल्‍हाना माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिगोदा। धोपधोपरी, धोपधोपरी भ्रबा म्‍हिगोदा गुङरी, गुङरी फेप्‍खजी येशू य्‍हाल दोसी। धोपधोपरी भ्रबा म्‍हिगोदा गुङरी फेप्‍खजी येशू य्‍हाल दोसी। गाते ल्‍हाना माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिगोदा। पुइखजी येशूदा। पुइखजी येशूदा परमेश्‍वरसे आशिकै पापग्‍याम म्‍हि गिकनोन म्‍हि तसी। हाय! पुइखजी येशूदा परमेश्‍वरसे आशिकै पापग्‍याम म्‍हि गिकनोन म्‍हि तसी। आशी दोसी खाइमै य्‍हाङ येशूदा विश्‍वास लसा मी। जुग जुग तोलालाई। जुग जुग तोलाला जुनी य्‍हाङला येशूदा विश्‍वास लसा मी। गाते ल्‍हाना माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिगोदा। यातो खैमै येशूदा विश्‍वास लसमी। ओ नरकला मेरी नियातो खैमै येशूदा विश्‍वास लसमी। सिबाग्‍याम सोना लाला येशूसे विश्‍वास लसमी। पापग्‍याम फेसी स्‍वर्गरी निखम्‍ला येशूरी खसमी। हे! कतिला माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिगदेदा। धोपधोपरी भ्रबा। धोपधोपरी भ्रबा म्‍हिगदेदा। गुङरी फेप्‍खजी येशू य्‍हाल धोपधोपरी। हे! धोपधोपरी भ्रबा म्‍हिगदेदा। गुङरी फेप्‍खजी येशू य्‍हाल दोसी। कतिला माया लजी परमेश्‍वरसे म्‍हिगदेदा। हालेलुया। होशाना। साँच्चै नै एकदमनोन चु व्‍हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन है। तिनी साँच्चै नै धोपधोपरी भ्रबा म्‍हि य्‍हुलला लागिरी है, म्‍हि य्‍हुलला गुङरी चा तिनी ख्रीष्‍ट येशू चा य्‍हाल दोसीमान फेप्‍खबा मुला। थे य्‍हालदा तिनी य्‍हाङसे याङ्तोःबा मुला है। ज्‍योज्‍यो आले दुगु, नाना आङा, आबा आमा, आस्‍याङ आङी जम्‍मान दुगु है। थे य्‍हाल चा येशू हिन्‍ना। थे य्‍हालदा य्‍हाङसे ङोसेजी भिसम य्‍हाङला ल्‍हुइ जैलेन य्‍हालनोन य्‍हाल तला। य्‍हाङला धोपधोपा ल्‍हुइ जैलेन य्‍हाल य्‍हाल तसी म्‍हन्‍सिला। आमेन। परमेश्‍वरदा मैगु तगै चु व्‍हाइग्‍याम। दोःसीनोन अर्गुनोन अन्‍तिम याखर गे य्‍हाङनी व्‍हाइ गोइ। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी येशूरी विश्‍वास लबारी, चुली ङाला सोतेधोना येशूला महिमा लबारी भिबा चु व्‍हाइ य्‍हाङनी चुरी 50 नम्‍बररी मुन्‍दाला छार व्‍हाइरी है, छार भजनरी। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी चुरी चु व्‍हाइ गोसेल मुला। अनि ह्राङनीसेनोन चुरी य्‍हाङसे गोबान गेन लमा चु य्‍हाङला चु भिडियोला धिरी स्क्रिनरी थे लिरिक्स म्राङ्सी युबा मुल तला, अनि थे लिरिक्स च्‍याबान ह्राङनीसेनोन एकदमनोन है, गोदेजी है, जम्‍मान दुगुसे य्‍हाङसे व्‍हाइ गोदेजी परमेश्‍वरदा मैगु लबाला लागिरी। फेप्‍खउ, तिनी य्‍हाङनी चु व्‍हाइसे पाम ह्रङ्नोन गिकखेन निर्णय लबा मुला कि ख्रीष्‍ट येशूरी विश्‍वास लबारी य्‍हाङला चुली सोतेधोना येशूलान महिमा लबारी य्‍हाङनी है, तयारी तबा मुला। आमेन। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। फेप्‍गो य्‍हाङनी चु व्‍हाइ जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेल मुला। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। चुली ङाला सोतेधोना येशूला महिमा लबारी। चुली ङाला सोतेधोना येशूला महिमा लबारी। ङाइ गिकखेन, ङाइ गिकखेन निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। दुख, दुख सुख जेनोन खासै, येशूला बचन सेम लसी। नाम्‍सा किम्‍जा सिते आसे, जम्‍मान से ङादा क्‍लासैनोन। ओ, दुख सुख जेनोन खासै, येशूला बचन सेम लसी। नाम्‍सा किम्‍जा सिते आसे, जम्‍मान से ङादा क्‍लासैनोन। पवित्र आत्‍मासे ठिङ तसी, थेला मायादा ढन्‍दासी। पवित्र आत्‍मासे ठिङ तसी, थेला मायादा ढन्‍दासी। येशूसे लबा कबुलदा दान्‍सी चिबारी थेदा नाख्रुङ दासी। हो, येशूसे लबा कबुलदा दान्‍सी चिबारी थेदा नाख्रुङ दासी। ङाइ गिकखेन निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। येशूसे पिन्‍बा थे मायादा चु सेम न्‍हङरी तोक थान्‍सी जम्‍मान से कोइ। येशूसे पिन्‍बा थे मायादा चु सेम न्‍हङरी तोक थान्‍सी। थेसेन सुङ्बा चोन्‍बो बचनदा जम्‍बुलिङदा थेन्‍ना लतासी। ओ, येशूसे पिन्‍बा थे मायादा चु सेम न्‍हङरी धोका थान्‍सी, थेसेन सुङ्बा चुन्‍बो बचनदा जम्‍बुलिङदा थेन्‍ना लतासी, पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्‌तासी, थेला मायादा ढन्‍तासी, पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्‌तासी, थेला मायादा ढन्‍तासी, येशूसे लाबा कबुलदा नान्‍सी चिबारी थेदा नाख्रुङ तासी। ओ, येशूसे लाबा कबुलदा नान्‍सी चिबारी थेदा नाख्रुङ तासी। हाय, जम्‍मासे निर्णय लइ। ङाइ गिक निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी, चुङ्‌ला सोनेरोना येशूला महिमा लबारी, चुङ्‌ला सोनेरोना येशूला महिमा लबारी। ङाइ गिक निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। हालेलुया। साँच्चै नै दुःख सुख जेनोन य्‍हाङला ल्‍हुइरी खसैनोन तापनि तिनी येशूला छोन्‍बो बचनरी सेम लसीमान है, नाम्‍सा खिम्‍जासे य्‍हाङदा तेःसैनोन तापनि साँच्चै नै पवित्र आत्‍मासे य्‍हाङला ल्‍हुइ प्‍लिङ्सीमान मी है, साँच्चै नै येशूसे लबा थे कबुलदा ढन्‍सीमान य्‍हाङसे सदन सदन येशूला महिमा लतोःला। आमेन। हालेलुया। तिनी साँच्चै नै य्‍हाङला ल्‍हुइरी विभिन्न खालला है समस्यागदे खबान मुल्‍दाला, ह्राङला ल्‍हुइरी दातेनोन समस्याग्‍याम फेप्‍पाइगेन मुल्‍दाला ह्राङ है समस्या न्‍हङग्‍याम। तरै पनि थे समस्या गुङरी चा साँच्चै नै येशूसे लबा थे कबुलदा ढन्‍सीमान, येशूसे पिन्‍बा थे मायादा य्‍हाङला चु सेम न्‍हङरी तोक थान्‍जीमान, जब चिला, जब य्‍हाङ सोलानी भिसम साँच्चै नै थेरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम है ह्राङला महिमा किन्‍ना। आमेन। प्रभुदा मोइगो तगै चु व्‍हाइग्‍याम। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी अर्गुनोन व्‍हाइदुगु गोबान परमेश्‍वरदा मोइगो लइ। चुदिरी साँच्चै नै फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी अर्गुनोन य्‍हाङनी व्‍हाइदुगु गोबान परमेश्‍वर आबादा मोइगो लइ। य्‍हाङनी चुदिरी 120 नम्‍बरला तामाङ व्‍हाइ गोबान परमेश्‍वरदा सेमहेन्‍से मोइगो लगे। चु व्‍हाइसे सुङ्बा मुला, केवा केवा धोना जुनी पिन्‍जी प्रभुसे य्‍हाङदा भिबा मुला। अनि चु नेपाली तिग्रो तामाङ चु छारो भजन डिजा 27 नम्बररी मुला। चु व्‍हाइ साँच्चै नै अनि य्‍हाङनी चु व्‍हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन साँच्चै नै तिनी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम प्रशंसा फुल्‍गे, आराधना फुल्‍गे। अनि साँच्चै नै भर्खर य्‍हाङसे याखर किन निर्णय लबा मुला, जुन निर्णय चा तिग हिन्‍ना भिसम ख्रीष्‍ट येशूरी ङा सोधेभर, है, ख्रीष्‍ट येशूला म्‍हयगु लबान ङा सोसी चिला भिसीमान मुला। थेरी ओच्‍छे पाङ्बा मुला पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्‌दासी, है, थेलान मायादा ढन्‍दासी ङा चु जम्‍बुलिङरी सोसी चिला। दाऊदसे ज्‍यबा ताम याखरी पाङ्बा मुला कि, ओ परमेश्‍वर, चु जम्‍बुलिङरी ह्राङ बाहेक अर्गु ङाला, है, खालैनोन आरे। ओच्‍छे स्‍वर्गरीनोन च्‍याजी होस् भिसम ह्राङ बाहेक ङाला ढिक्‍बा ह्रो खालैनोन आरे। है, चु जम्‍बुलिङरीनोन ङाइ चाहब तबा ह्राङ चा किन हिन्‍ना परमेश्‍वर भिसीमान पाङ्बा मुला। ओच्‍छे पाङ्बा मुला कि ङा चु जम्‍बुलिङरी सोधेभरधोना परमेश्‍वर ह्राङला जेबा स्‍यालदा च्‍याबान ङा ह्राङला प्रशंसाला धिमनारी ङा चिबारी म्‍याङ्‌गै भिसीमान दाऊदसे प्रार्थना लबा मुला परमेश्‍वरदा। ओच्‍छेन य्‍हाङनीनोन प्रिय मित्र, ज्‍योज्‍यो आले, आस्‍याङ आङी, है, नाना आङा दुगु, य्‍हाङसे चु ताम घोतोःला कि चु जम्‍बुलिङरी ङा तिग्‍दा सोबान मुला, चु जम्‍बुलिङरी ङा तिग तिग लबान मुला भिबा तामदा य्‍हाङसे घोजी भिसम, साँच्‍चै नै य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम चा परमेश्‍वरला महिमा तला। आमेन। साँच्‍चै नै थे य्‍हाङला ल्‍हुइदा घोसीमान परमेश्‍वरदा म्‍हाइगो फुल्‍गे। चुरी पाङ्बा मुला कि केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लदासी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। हालेलुया। तिनी जुगजुगला खाइमैनोन आजिन्‍बा माया तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे य्‍हाङला म्‍हिगदेदा, य्‍हाङदा, य्‍हाङला चु मण्‍डलीदा, जम्‍मान दुगुदा, जातिदा लबा मुला। थेन तबासेलमा थेन थोरी विश्‍वास लबासेलमा तिनी य्‍हाङसे थार्बा याङ्बा मुला। चु व्‍हाइ गोबान साँच्‍चै नै परमेश्‍वरदा य्‍हाङला चु सेमहेन्‍से म्‍हाइगो फुल्‍गे, फेप्‍खउ। दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा, केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ओ, साँच्‍चै नै दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थोर्सी चिबा ङाला चु ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी साँच्‍चै सेमहेन्‍सेन येशूदा पाङ्‌गे। हालेलुया। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। येशूला वाइको बन भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। येशूला वाइको बन भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु जम्‍मान चिज मागे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी। येशूदा विश्‍वास लसी, येशूदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। साँच्‍चै नै येशू, तिनी ह्राङदारी विश्‍वास लबासेलमा ङन्‍से थार्बा याङ्बा मुला। दयामाया ङन्‍दा ह्राङसे लस्‍युजी। ओच्‍छे जम्‍बुलिङरी ह्राङ फेप्‍बा स्‍युजी। ङन्‍दा ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमरी तिनी ह्राङसे साल्‍बा ङन्‍दा पिन्‍बा मुला, प्रभु येशू आबा। जम्‍बुलिङरी सोधेबर हिङा चैलेन्‍डी साँच्‍चै नै प्रिय मित्र, येशूसे सुङ्बा मुला कि तिनी एनीगदे ङाथोरी चिसीमान, एनीगदे जम्‍मान ढिक्‍सीमान ङाला प्रेमरी एनीगदे चिजी भिसम ङाला आबाला महिमा चुग्‍यामनोन तला भिसीमान तिनी ख्रीष्‍ट येशूला बचनसे सुङ्बा मुला। तिनी साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्बा मुला कि य्‍हाङनी चा ढिक्‍सीमान भ्रबान तिनी येशूला ल्‍हुइदा य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम म्राङ्ना लबा ताम चा तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे म्‍हाइबा मुला य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम। फेप्‍खउ, मण्‍डली, तिनी साँच्‍चै नै य्‍हाङला थोर्सी चिबा य्‍हाङला चु ल्‍हुइसे तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम चा स्‍याप्‍बा मुला। जो थे सत्‍यला ग्‍यालाम चा येशू ख्रीष्‍टन हिन्‍ना प्रभु। ओ येशू आबा, ह्राङदा महिमा तगै। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍याम। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍याम। येशूला वाइगो भन्‍द्राला जैलेन चु ग्‍यालाम। येशूला वाइगो भन्‍द्राला जैलेन चु ग्‍यालाम। साँच्‍चै नै। ओ ख्रीष्‍ट येशू आबा, तिनी ह्राङला आज्ञाकारिताला ग्‍यामरी ङनी ह्राङदेन छ्‌याम भ्रला, प्रशंसा फुलबारी प्रभु। ङन्‍ना चु ल्‍हुइसे ह्राङदा आराधना लबारी ङन्‍से छ्‌याइबा मुला। ओ परमेश्‍वर आबा, ह्राङला मोइको लला ङन्‍ना चु ल्‍हुइग्‍याम प्रभु आबा। ओ ह्राङला पवित्र ग्‍यालामरी ङनी भ्रबारी प्रभु आबा, साँच्‍चै नै ङन्‍दा ह्राङ लोस्‍युगो प्रभु आबा। ङनी घटब तबारी प्रभु ङनी घटब तला। ङन्‍ना ल्‍हुइरी ह्राङ बढब तस्‍युगो प्रभु आबा। ओ बिस्तारैन ङनी प्रभु ह्राङला ओ प्रभु, कुरी ङन्‍जी प्रभु, बढब तबान ङनी खला प्रभु आबा। ह्राङला छानरी प्रभु, मोइको लबान ङनी सदन ताङ्सीमान भ्रला प्रभु आबा। ओ, ओ प्रभु येशू, मोइको, मोइको, मोइको लला नै। येशूला दया जीवन भन्दा घ्रे। येशूला दया जीवन भन्दा घ्रे। धन्यवाद बिला स्तुति ङाइला ला, येशूला दया जीवन भन्दा घ्रे। या तुर्थी लागाई ह्राङला छानरे, या तुर्थी लागाई ह्राङला छानरे, सेवाला प्रभु, स्तुति ङाइला ला, येशूला दया जीवन भन्दा घ्रे। येशूला दया जीवन भन्दा घ्रे। सेवालाला प्रभु। सेवालाला प्रभु, ङाला जम्‍मान सेमसे। सेवालाला प्रभु, ङाला जम्‍मान सेमसे धन्‍यवाद बिला, स्तुति ङाइला ला। येशूला दया जीवन भन्दा घ्रे, येशूला दया जीवन भन्दा घ्रे। ओ येशू, तिनी ह्राङला दया ङन्‍ना जीवन भन्‍दा घ्रेन मुला। ङनी साँच्‍चै नै या तोर थिबान, ङन्‍ना चु सेम ह्राङला छानरी तोर थिबान, प्रभु आबा, ह्राङला सेवा लला परमेश्‍वर आबा, ङन्‍ना चु जम्‍मान सेमहेन्‍से ह्राङला जयजयकार पिला, ह्राङला धन्‍यवाद पिला। ओ, ङाइ ह्राङला छानरी स्तुति, स्तुति चढब लला, प्रभु आबा। ह्राङदा स्तुति प्रशंसा तगै, येशू। येशूला प्रशंसा तगै। यस प्रभु, ह्राङदा तिनी सोबारी आशा याङ्जी येशूला दयामायासे। चु सेम ङाला फुरुफुरु ताङ्जी येशूदा विश्‍वास लबासे। चु सेम ङाला फुरुफुरु ताङ्जी येशूदा विश्‍वास लबासे। साँच्‍चै नै तिनी ङन्‍से सोसी चिबारी याखर कि आशा याङ्बा मुला। थे आशा चा छोन्‍बो आशा हिन्‍ना, जुन आशा चा ह्राङ ख्रीष्‍ट येशू थोरी मुला। ख्रीष्‍ट येशू तिनी ह्राङदा च्‍याबान ङनी चु जम्‍बुलिङरी सोसी चिला प्रभु आबा। ह्राङला छानरी म्हइगो लबान ङनी सोसी चिला। ह्राङला ग्‍यालामरी ङनी भ्रबारी प्रभु आबा म्‍हाइला प्रभु आबा। ह्राङला उर्दीगदेदा ङन्‍से चु सेम न्‍हङरीन प्रभु थानबान प्रभु आबा। साँच्‍चै नै ङनी ह्राङला थे प्रभु घ्रेन छानदा म्हइगो लला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै म्हइगो तगै चु धुइला लागिरी प्रभु आबा। तिनी ह्राङसे ङन्‍दा केवा केवा धोना ओ जुनी पिन्‍बा मुला प्रभु आबा। अमर माया ह्राङसे लबा मुला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे तगै, जुन मायाग्‍याम ङन्‍दा तिगै स्‍हेसे छुटब लबारी आखम भिसी ह्राङला बचनसे सुङ्बा मुला। न स्‍वर्गदूतगदेसे, न प्रधानतागदेसे, न सिबासे, न ओ लिगन्‍डीसे, न नुप्‍पासे, नोबासे तिगै स्‍हेसे तिनी ह्राङ ख्रीष्‍ट प्रेमला बन्‍धनग्‍याम ङन्‍दा छुटब लबारी आखम। तिग्‍दा भिसम तिनी पृथ्‍वीरी ह्राङ स्‍वर्गला इच्छा तबा बिल मुला भिसी ङन्‍से म्‍हन्‍बा मुला प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम ङनी दुगुला पक्षरी तिनी स्‍वर्गग्‍याम ह्राङ प्रभु ङन्‍देन छ्‌याम प्रभु, ह्राङ तसी चिन्‍बा मुला प्रभु, ह्राङ तबा मुला, ह्राङला उपस्थिति ङन्‍ना गुङरी तबा मुला। धन्‍यवाद फुल्‍ला तिनीला चु धुइला लागिरी प्रभु आबा। साँच्‍चै नै ङन्‍ना चु ह्राङदा स्तुति प्रशंसा महिमा हुन्‍थि नाला प्रभु आबा। धन्‍यवाद तगै, चु जम्‍मान स्‍हेला योग्‍यला परमेश्‍वर तिनी ह्राङ जे किन हिन्‍ना। जम्‍मान आदर, आराधना, प्रशंसा, म्हइगो सदन सदन खाइमै आजिन्‍बा अजम्‍बरी माया लबा परमेश्‍वरदा येशू ख्रीष्‍टला छानग्‍याम तगै। येशूला छान। आमेन। आमेन। परमेश्‍वरदा म्हइगो तगै। ङाइ य्‍हाङसे विश्‍वास लबा मुला, आशा लबा मुला, य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु एकदम आशिषित तबान मुला। आमेन। साँच्‍चै नै परमेश्‍वरदा म्हइगो लम याङ्मा तिनी य्‍हाङ साँच्‍चै नै ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला। ह्राङनी दुगुदा जम्‍मान दुगुदा स्वागत लबा मुला। अझै पनि ह्राङनी जति पनि जुमरी जोइन तबान मुला, छार दुगु मुला, ओच्‍छेनोन अनलाइन फेसबुक पेजग्‍याम ह्राङनी दुगुसे य्‍हाङदा च्‍यास्‍युबान मुला भिजी, ओभिसम ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍स्‍युगै, ह्राङनीदा ल्‍हानान ल्‍हानान स्वागत मुला। तिनीला चु सेवारी फेप्‍खबा दान्‍देला धुइरी परमेश्‍वरला जीवित बचनना धुइ तसी जिन्‍बा मुला, जुन बचन चा य्‍हाङनी गुङरी है र ह्राङला जासे बसीबान फेप्‍खबान मुला। अनि थे बचनना लागिरी य्‍हाङनी प्रार्थना लगे। अनि जुन बचनसे चा साँच्‍चै नै है य्‍हाङला सेम न्‍हङरी छार तामगदे भतोःला है, छार आशिषगदे हातोःला। जुन बचनसे य्‍हाङला ल्‍हुइ परिवर्तन ततोःला। सदन गिकखेन ग्‍यामरी जेन चिबा आहिन, तर य्‍हाङ गिकखेन लेभलले चिबा आहिन। पावलसे सुङ्बा मुला, य्‍हाङनी गिक महिमाहेन्‍से अर्को महिमारी धोबा, सिफ्ट तबा म्‍हिगदे हिन्‍ना। थेन्‍दा बेलामा तिनीला बचन चु सान्‍बाला लागिरी है, अनि चु बचन घ्‍योइबाला लागिरी है, तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरदा अगुवाई रिगे, चु बचनला लागिरी य्‍हाङला गुङरी य्‍हाङला आङी मुला चुरी, अनि य्‍हाङला आङीसे बचनला लागिरी प्रार्थना लस्‍युगो, अनि ओच्‍छे य्‍हाङनी बचनना भागरी नि। लास्‍सो भेनन्‍दा फ्‍याफुल्‍ला, हो य्‍हाङ प्रार्थना लइ। हालेलुया। धन्यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसे प्रभु ङन्‍दा तिनीला चु ज्‍यबा दिन दोन्‍जी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर। प्रभु ङनी ह्राङला ङामरी खला, ह्राङला गुङरी खला परमेश्‍वर आबा, ङन्‍दा सदन ह्रो लबा, ङन्‍दा सदन वास्‍ता लबा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर। चु धुइला लागिरी धन्यवाद, चु ज्‍यबा प्रभु संगतिला लागिरी धन्यवाद परमेश्‍वर आबा। चु धुइरी ङनी प्रार्थना लला परमेश्‍वर आबा। ङन्‍ना गुङरी चा प्रभु जुन अनि जासे प्रभु, ओ प्रभु, ह्राङला छोन्‍बो बचन बसी जोन्‍गै स्‍युबा मुला प्रभु, ह्राङला कोला थोरी प्रभु, ह्राङला शक्तिसे ह्रो लैस्‍युगो परमेश्‍वर, ङन्‍ना गुङरी चा प्रभु, बचन बसी स्‍युबा कोलादा प्रभु, ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो भिसी ङाइ प्रार्थना लला परमेश्‍वर। आबा ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर, ङन्‍ना प्रभु, विभिन्न ग्‍लाग्‍यामसे प्रभु, अनि जोडब दसिमान प्रभु, ह्राङला बचन सान्‍बारी तयार तबा जम्‍मान ह्राङला कोल्‍दुगोदा ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो परमेश्‍वर, ङनी बचन ङ्‌यान्‍सीमान प्रभु। ओ प्रभु, अनि ङनी बचन ङ्‌यान्‍सीमान प्रभु, ङनी प्रभु, अनि ङन्‍ना सेमरी थान्‍बारी प्रभु, ह्राङसे ङन भेनन्‍दन ह्रो लैस्‍युगो प्रार्थना लला परमेश्‍वर। आबा ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर, विभिन्न ग्‍लाग्‍यामसे प्रभु, बचन अनि प्रभु, सान्‍बारी तयार तबा जम्‍मान कोल्‍दुगोदा ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो प्रभु। ङनी प्रभु ह्राङला बचन ङ्‌यान्‍सीमान प्रभु ङनी त्यतिकन ङन्‍से प्रभु अनि खेर पुइबारी आहिन परमेश्‍वर, ह्राङला बचन चा ङ्‌यान्‍सीमान प्रभु ङन्‍ना सेमरी थान्‍बारी प्रभु। हो प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा भेनन्‍ना ह्रो लैस्‍युगो भिसी प्रार्थना लला परमेश्‍वर आबा। प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद परमेश्‍वर, ङन्‍ना सेमला म्रापगदे ठ्वाङ्सी पिन्‍गो प्रभु, ङन्‍ना सेमला मीगदे ठ्वाङ्सी पिन्‍गो प्रभु, ह्राङला बचन ङ्‌यान्‍बारी प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लैस्‍युगो भिसी प्रार्थना लला परमेश्‍वर। चु बचन धुइरी चा प्रभु खबा जम्‍मान कालगोल दाना लबा जम्‍मान समस्यागदेदा येशूला मिन ङनी ताप्‍सी पुइला प्रभु। ङनी चा प्रभु स्वतन्त्र तसी प्रभु ह्राङला बचन ङ्‌यान्‍बारी प्रभु भेनन्‍दन ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो भिसी ङाइ प्रार्थना लला परमेश्‍वर। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर, चु धुइरी प्रभु बचन बसी स्‍युबा ह्राङला कोलादा प्रभु ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो प्रभु। ह्राङला कोलाला इच्छा अनुसार आहिन प्रभु, ह्राङला पवित्र आत्‍माला इच्छा अनुसार प्रभु चु बचनगदे पाङ्बारी प्रभु ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो भिसी प्रार्थना लला परमेश्‍वर। धन्‍यवाद मुला परमेश्‍वर, चु बचन धुइ प्रभु सुरुहेन्‍देला अन्‍तिम धोनाला समयगदे प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरला छ्‌यारी थान्‍बान मोलम रिला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। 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 य्‍हाङला आङीदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे तगै, परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। अनि य्‍हाङला गुङरी पास्टर मदन आबा चुरी य्‍हाङला गुङरी बचनना लागिरी तयारी तसी जिन्‍बा मुला। साँच्‍चै नै ङाइ जम्‍मान दुगुदा अनुरोध लइ, जो बचनना धुइरी य्‍हाङनी जम्‍मान जनासे हाम्‍जी भिसम ह्राङनीला भिडियो अन लस्‍युगो, जुनसे अन लबासे लमा चा बचनना धुइरी कतिको क्रियाशील मुब्‍जीम भिसीमान य्‍हाङसे था तला। ओच्‍छे चु चा य्‍हाङसे जज लबा आहिन, तरै पनि एकदम ज्‍यबा म्राङ्सेला है, चुरीनोन य्‍हाङसे च्‍याबारी चा ज्‍यबा म्राङ्ला, बचन पाङ्बा म्‍हिदेनोन एकदम जोस तला है, जुन बचन चा ल्‍हुइ पिन्‍बा बचन हिन्‍ना। ल, चु बचन ङाइ य्‍हाङला पास्टर मदन आबादा ङाइ तोन्‍ना। य्‍हाङ ताली राप्‍सी जम्‍मान दुगुसे स्वागत लला। हालेलुया। जय मसीह। य्‍हाङ बेनादन परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। दारेम य्‍हाङ चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम तिगै ल्‍हेङ्मो लइ म्‍हन्‍जी। परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद तगै। चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनगदे या सन्‍गे, धन्‍यवाद। निबा हप्तारी ह्राङनीला गुङरी ङनी हाम्‍याङ्सी माफ लस्‍युगो। अनि य्‍हाङ साँच्‍चिन निबा हप्तारी चा ङनी छार ग्‍लारी छार संगति, छार सेवा सुरु लबा मुबा। थे ग्‍ला निबाइ लमा ङन्‍ना टिमगदे ल्‍हानान आदनी, अनि ह्राङनी जति जना जोडब तस्‍युजी एकदम आशिषमय संगति तजी तला भिसी ङाइ म्‍हन्‍बा मुला, आश मुला। चु धुइरी ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन भसी ङाइ सेबा सम्‍मला चु बचन ङाइ ह्राङनीला गुङरी पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। हालेलुया। ह्राङनी जम्‍मान तयार मुला सन्‍बा लागिरी? ङाइ ल्‍हाना समय आकिन, य्‍हाङला समय एकदम धुइ निबान मुला। चु धुइरी चा य्‍हाङला जीवनरी य्‍हाङ चा परमेश्‍वररी सोबागदेला लागिरी, अनि छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदेला लागिरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन ङाइ ह्राङनीला गुङरी भबान मुला। तिनीला बचन चा विशेष लसी ङाइ चुह्रङ् लसी भङ्‍बान मुला। तिग ह्राङसे छार जुनी याङ्जी भिबा शीर्षकरी ङाइ ताम तिनी बचनग्‍याम पाङ्‌योला म्‍हन्‍जी है। ह्राङसे तिनी छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? य्‍हाङसे छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? अथवा छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदे खाइह्रङ्बा ततोःला? थे विषयरी ङाइ ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। हालेलुया। धन्‍यवाद। य्‍हाङ दारेम चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन ङाइ चु धुइरी दोस्रो कोरिन्‍थीला किताब 5ला 17 पद ङाइ ह्राङनीला गुङरी तामाङ ग्‍योइरी पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, थेतबासेलमा चुदे खालै म्‍हि येशूदेन छ्‌याम गिक तजी भिसम, तसी जिन्‍बा मुला भिसम थे छार दोःसी जिन्‍बा मुला। पुरानो तामगदे जम्‍मान म्‍हासी निबा मुला, च्‍यागो, थे जम्‍मान, थेला जम्‍मान तामगदे छार तसी जिन्‍बा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचन य्‍हाङला दोस्रो कोरिन्‍थीला किताब 5ला 17री च्‍याजी भिसम, खालै म्‍हि ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम तजी भिसम, थेसे छार जुनी याङ्बा मुला। च्‍यागो, थेला जीवनरी मुबा पुरानो तामगदे म्‍हासी निबा मुला, छार जुनी याङ्बा मुला। हालेलुया। छार तामगदे खमुला। है, कोही ख्रीष्‍टमा छ भने त्यो नयाँ सृष्टि हो। पुरानो कुरा बितिगएको छ, हेर, नयाँ आएको छ। नेपालीमा, नेपाली ह्रङ् लसी पाङ्बा भिसम तामाङरी चा खालै म्‍हि येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम तबा मुजी भिसम थेला जीवनरी चा छार तामगदे गे लबान मुला। च्‍यागो, पुरानो तामगदे निसी जिन्‍मुला। तिग्‍दा भिसम थेला ल्‍हुइ चा छार तबा मुला। हालेलुया। थेतबालमा तिनी ह्राङनीदा है चु जुम सेवा संगतिरी प्रत्यक्ष सिस्‍युबा अनि लाइभरी च्‍यास्‍युबा य्‍हाङला जम्‍मान च्‍याखेनगदे, ङ्‌यान्‍खेनगदे, परमेश्‍वरला बचनना ताम य्‍हाङसे गोतोःबा ताम चा तिग मुला भिसम, ह्राङनीसे छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? तिनी य्‍हाङला जो फेसबुक लाइभरी ल्‍हानान नन क्रिस्चियन, ख्रीष्‍ट ङोआसेबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङासे च्‍याबान मुला। अनि चुरी बचनसे ता तिग पाङ्‌मुला भिसम, य्‍हाङला जीवन है, य्‍हाङ चा छार जुनी याङ्बागदे। हालेलुया। प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन गिक तबा म्‍हिगदे, प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम तबा म्‍हिगदे, येशूरी विश्‍वास लबागदे चा पुरानो तामगदे म्‍हासी निबा छार जुनी याङ्बागदे हिन्‍ना। हालेलुया। छार जुनी याङ्बागदे। थेदा कारण लमा तिनीधोना ह्राङनीसे छार जुनी याङ्बा आरे, छार ताम गोबा आरे, छार ताम सेबा आरे भिसम, थे छार जुनी छार ताम चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। आमेन। येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टरी छार जुनी याङ्तोःमुला। थे य्‍हाङदा छार जुनी पिन्‍बा छार ग्‍यालाम, छार थार्बाला ग्‍यालाम चा मात्र प्रभु येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍ट बाहेक अर्गु खालैनोन आरे। जुन म्‍हि येशूदेन जोडब तला, जुन म्‍हि येशूदेन विश्‍वास लला, जुन म्‍हिसे येशून थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी ह्राङला सेमहेन्‍से स्‍वीकार लला, सुङसे ग्रहण लला, सुङसे पाङ्ला, थे म्‍हिला जीवनरी चा छार ताम तला। हालेलुया। अनि ओह्राङसेन परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन यूहन्‍नाला किताब 3ना 5री च्‍याजी भिसम प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला, खालै म्‍हि छार तसी आकेतेधोना परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी निबारी आखम। हालेलुया। छार तसी आकेतेधोना अथवा आनतेधोना स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी, परमेश्‍वरला राज्‍यरी, परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी निबारी आखम। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङ प्रभु येशूरी विश्‍वास लबारी खाँचो मुला। येशून थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले हिन्‍ना भिसी ङोसेबारी खाँचो मुला। थे कारण लमा तिनी चुरी ङ्‌यान्‍बार लस्‍युबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, ह्राङनीदा ङाइ चु अनुरोध लला, ह्राङसे छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? ह्राङला जीवनरी छार ताम सुरु तजी कि आतजी? ह्राङला जीवनरी छार गे सुरु तजी कि आतजी? परमेश्‍वरला बचनसे ह्राङ जाँचब लस्‍युगो। है, तिनी ह्राङ सदन थे दुःखरी मुला, दुङालरी मुला, क्राबा क्रिङ्बा न्‍हङरी, रोग व्यथा न्‍हङरी मुला, है, अनि समाजला बन्धन न्‍हङरी मुला, समाजला कुसंस्कारला बन्धन न्‍हङरी मुला, रीतिसे रित्‍याब लबान मुला, थितिसे नाङ्सी थान्‍बान मुला, थिजब लबान मुला भिसम, तिनी ह्राङ थेग्‍यामसे थार दोसेल मुला। थेग्‍याम थार्बा ग्‍यालाम चा, छार जुनी, छार ग्‍यालाम चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। थे कारण नमा चुरी पाङ्बा मुला, परमेश्‍वरला बचनरी खालै मी येशू ख्रीष्‍टरी गिक तजी भिसम, थेला जीवन चा छार जुनी याङ्बा मुला, पुरानो ताम म्‍हासी निमुला, थेला ल्‍हुइरी छार गेगदे तसी निमुला। हालेलुया। तिनी गाते विश्‍वासीगदे, गाते येशूरी विश्‍वास लबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेला जीवनरी च्‍यामा चा चु छार ताम म्राङ्बा आरे। तिनी ह्राङ साँच्‍चिन छार जुनी याङ्सी, ह्राङसे याङ्बा मुला भिसम, ह्राङला जीवनरी, ङाला जीवनरी छार ताम म्राङ्तोःला। येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला जीवनरी म्राङ्तोःमुला। हालेलुया। य्‍हाङसे गोगे, य्‍हाङसे सेगे कि य्‍हाङला जीवन चा, येशूदा विश्‍वास लबागदेला जीवन चा येशू ख्रीष्‍ट ह्रङ्‌बा तबा मुला कि आरे? है, विशेष लसी चुरी पाङ्बा मुला, येशूदेन छ्‌याम गिक तसी भ्रबा म्‍हिगदे चा छार जुनी याङ्बागदे हिन्‍ना। पुरानो तामगदे चा म्‍हासी निबा मुला, च्‍यागो, थेला जीवनरी छार तामगदे सुरु तबा मुला, छार जुनीगदे सुरु तबा मुला। साँच्‍चिन य्‍हाङ प्रभुदा विश्‍वास लबागदे, येशू ख्रीष्‍टन थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी तेन्‍बागदे, य्‍हाङला जीवनरी छार गे तजी कि आतजी, य्‍हाङला जीवनरी छार ताम हाजी कि आहाजी? थे विचार लइ। तिनी ल्‍हानान ख्रीष्‍टियानगदे, ल्‍हानान येशूदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदे, ल्‍हानान, है, ङाइ ख्रीष्‍टियान, 20 वर्षला ख्रीष्‍टियान, है, 10 वर्षला ख्रीष्‍टियान, हे, मैले त येशूलाई विश्वास गरेको 10 वर्ष भयो, घमण्डले हामी फुल्छौँ। तर वास्तवमा भित्र जीवन नयाँ भयो कि भएन, त्यो कुरो चाहिँ हामी नियाल्न जरुरी छ। अबको दिनहरूमा परमेश्वरको त्यो नयाँ कामहरू तपाईँ र मेरो जीवनमा भयो कि भएन? परमेश्‍वरला त्यो अचम्म उदेकला छार गेगदे तिनी य्‍हाङला जीवनग्‍याम तजी कि आतजी? थे ताम चा य्‍हाङसे घोतोःबा मुला। हालेलुया। अनि ङाइ पाङ्‌बारी छेप चा चुनोन हिन्‍ना, तिनी ख्रीष्‍टियान तसी येशूदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदेएनोन, है, सुङसे चा प्रभुला महिमा लला, हालेलुया, स्तुति लला भिमुला, तर सेम चा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम आतमुला स्‍य्‍हू। य्‍हाङला बानीबेहोर चा परमेश्‍वरला ह्रङ्‌बा आतमुला। य्‍हाङला बानीबेहोर, य्‍हाङसे लबा गे, य्‍हाङसे पाङ्बा ताम चा परमेश्‍वरला झाग्‍याम याङ्बा छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदेला ह्रङ्‌बा आतमुला सिगो। गाते समरी चु सोल्‍बा, छ्‌योइबा, थुङ्बा, है, चु बानीबेहोरगदे ख्‍लाबारी य्‍हाङ, चु पुरानो स्वभाव, च्‍यागो थेरी छार जुनी हाजी, पुरानो ताम चा म्‍हासी निजी भिमुला, तर पुरानो ठिमरीन य्‍हाङ चिसी धन्‍छ्‌यासी गे लबा तमुला। तिनी य्‍हाङ ख्रीष्‍टियानगदे, य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदे, य्‍हाङ येशूदा ङोसेबागदे, येशूदेन गिक तबागदे, अनि छार जुनी य्‍हाङसे भ्रबागदे, तिनी य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला सेवकाईरी, य्‍हाङला क्‍यारमारला छिमेकीगदेसे छार जुनी म्राङ्जी कि आम्राङ्जी? पुरानो ताम निबा म्राङ्जी कि आम्राङ्जी? चु ताम य्‍हाङसे घोतोःमुला। अनि विशेष लसी छार जुनी याङ्बागदे, छार गेरी भ्रबागदे चा खाइरा मुतोःला भिमा बाली चुरी प्रभुसे पाङ्‌बान मुला। खालै मी प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम तसी जिन्‍बा मुला भिसम थेला जीवनरी छार गे तबा मुला, छार जुनी हाबा मुला, पुरानो तामगदे म्‍हासी निमुला, च्‍यागो थेला जम्‍मान ताम चा छार तबा मुला। हालेलुया। ह्राङ छार तजी कि आतजी? य्‍हाङला गे छार तजी कि आतजी? य्‍हाङला छार जुनी याङ्जी कि आयाङ्जी? चु विचार लइ। अनि चु 2 कोरिन्थीला किताब 6ला 17 पदरी पाङ्मुला, छार जुनी याङ्बागदेदा, छार गे लबागदेदा, येशूदेन छ्‌याम भ्रबागदेदा चुरी सुङ्बान मुला, थे तबाइलमा एनीगदे थेनीगदेग्‍याम फेसी खउ, थेग्‍याम थोन्‍जी खउ। नइबा गेगदे तिगैनोन आथुर्गो। नइबा गेगदे, नइबा तामगदे एन्‍से तिगैनोन आथुर्गो। ङाइ एनीगदेदा ङाला म्‍हि स्‍होला भिसी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। जब येशूदेन छ्‌याम तला, जब येशू ख्रीष्‍टसे लोप्‍बा अन्‍छार भ्रला, थेह्रङ्बा म्‍हिगदे चा संसारला नइबा तामगदे, संसारला नइबा ठिमगदे ख्‍लासी हातोःला। हालेलुया। चुरी प्रभु, परमप्रभु परमेश्‍वर सुङ्बान मुला, थेनीगदे गुङग्‍याम थोन्‍जी खउ। है, नइबा ताम लबा, नइबा गे लबा, नइबा स्‍हे थुङ्बा, है, थेगदे न्‍हङग्‍याम चा थोन्‍जी खउ। त्यहाँबाट निस्केर आइज, आऊ। अनि थेह्रङ्बा स्‍हेगदे चा एन्‍से आथुर्गो, आसम्‍गो, आचउ भिसी चुरी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। ङाइ एनीगदेदा ङाला म्‍हि स्‍होला भिसी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। ङा एनीगदेला आबा दोला, ओच्‍छे एनीगदे चा ङाला झा दोला भिसी जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। जुन म्‍हिगदे चा थे संसारला तामग्‍यामसे ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम गिक तबागदे चा थे संसार तामग्‍याम फेला, त्यहाँ थेग्‍याम छुटब तला। थे आथुर्गो भिबा स्‍हे थुर्बारी आत, आथुङ्गो भिबा स्‍हे थुङ्बारी आत, आसम्‍गो भिबा स्‍हे सम्‍बारी आत। थेग्‍यामसे थोन्‍बा म्‍हिगदेन छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदेन। हालेलुया। तिनी गाते पुरानो ख्रीष्‍टियानगदे, येशूदा धर्म, के अरे, येशू धर्म तेन्‍बागदे, तर येशू धर्म तेन्‍बा आहिन, येशूरी विश्‍वास लसी जीवन परिवर्तन तबा चा घ्रेन ताम हिन्‍ना। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लसी य्‍हाङला सेम येशूला लामा तजी कि आतजी? य्‍हाङला स्वभाव बानीबेहोर येशूला लामा तजी कि आतजी? थे ताम घोतोःमुला। गाते म्‍हिगदे है, 10 वर्ष, 20 वर्ष ख्रीष्‍टियान तसै पनि झोलारी बाइबल थोबान भ्रला शनिबारला धिन गुनु, अरू बेला चा भट्टी भट्टीरी भ्रला है। थेह्रङ्बा तजी भिसम थे स्‍हेग्‍याम य्‍हाङ छुटब तबारी, य्‍हाङ छार जुनी किन्‍बारी है, ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, य्‍हाङसे घोतोःबा चा ताम चु मुला। दा चु जम्‍बुलिङ ल्‍हानान थरीला धर्म कर्मला म्‍हिगदे मुला। अनि च्‍याजी भिसम नाम्‍सा नाम्‍सा दाते विशेष लसी चु नेपालला सन्दर्भरी च्‍याजी सम चु सियोनरी निबागदे, अनि ओह्रसे यहोवाला साक्षी भिबागदे, अनि चु सच्‍चाइ भिबागदे, अनि सत्सङ्ग भिबागदे ल्‍हानान फैलब तजी चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी सिगो। अनि थेनीगदे चा येशूलान बचन पुइसी भ्रला है, येशूला बाइबल छ्‌योइगदे पुइसी भ्रला। म्‍हङ ताप्‍बा तिर येशूला मिन किन्‍सी म्‍हङ ताप्‍ला है। अनि थेनीगदे चा नाम्‍सा नाम्‍सा तिग ताम चा चु आतोःबा नइबा ताम चा तिग लमुला भिसम है, सच्‍चाइरी नितोःबा, सत्सङ्गरी नितोःबा, चर्चरी निसै तबा है, जी आइराक सोल्‍सैनोन तबा, पूजा लसैनोन तबा, टिका थान्‍सैनोन तबा, फडा ताम पाङ्सैनोन तबा, चु जम्‍मान है जी आइराक, झगडा लसैनोन तिगै आतबा, तर शनिबार चा सत्सङ्गरी हातोःजी, सच्‍चाइरी हातोःजी भिबा खाला। चुह्रङ्बा कुरीति थिरी नइबा ठिमगदे मुला। प्रभुसे चा सुङ्बान मुला, ङाला मिन एन्‍से बेर्थाइरी आकिन्‍गो है। 10 आज्ञा न्‍हङरी मुला, ङाला मिन बेर्थाइरी आकिन्‍गो। जम्‍मान म्‍हिगदेसे येशूला मिनग्‍याम म्‍हङ ताप्‍मुला दाते है। तर येशूला ह्रङ्‌बा सेम चा य्‍हाङला जीवन तजी क्या तजी? य्‍हाङसे विचार लइ। चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे चा थेन ह्रङ्‌ग्‍याम थोन्‍सी खउ। थेन्‍से थुर्बा स्‍हेगदेन्‍से आथुर्गो, थेन्‍से थुङ्बा स्‍हेगदेसे आथुङ्‍गो, थेसे चबा स्‍हेगदेसे आचउ। थेग्‍याम थोन्‍सी हाउ, ङा एनीगदेला परमेश्‍वर दोला, एनीगदे चा ङाला कोला दोला भिसी परमप्रभु जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वर सुङ्बान मुला तिनी य्‍हाङदा। हालेलुया। चुरी ङ्‌यान्‍खेन तिनी ङ्‌यान्‍बान लस्‍युबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, तिनी येशू ख्रीष्‍ट गिक तसी य्‍हाङ येशूग्‍याम छार जुनी याङ्बागदे, छार जुनीर भ्रबागदे चा थे जम्‍मान नइबा तामग्‍याम अलग ततोःजी। तिगेला येशूदा ङोआसेमाएनोन य्‍हाङ पापला ग्‍योङडारी आइराकला पोङडारी स्‍युबागदे, दाबी येशूरी विश्‍वास लसीनोन थेनोन डारी य्‍हाङ तिनी स्‍युबान मुला, थेनोन डारी चिबान मुला भिसम य्‍हाङ छार दोसी गेबा रे दा। चुग्‍याम य्‍हाङ फेनोन तोःला, चुग्‍याम य्‍हाङ थारेङ तनोन तोःला। प्रभु येशू सुङ्बान मुला, थे थुर्बारी आतबासे आथुर्गो, चबारी आतबासे आचउ, अशुद्ध स्‍हेगदेन्‍से तिलेनोन आलउ। चु अशुद्ध तामगदेन्‍से आपाङ्गो, थे नइबा तामगदेग्‍याम एनी फेसी हउ, थारेङ तउ, थेन्‍देन संगत आलउ। येशूला ह्रङ्‌बा सेम दोसी भ्रउ भिसी प्रभु सुङ्बान मुला। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला जुनी, य्‍हाङला जीवन साँच्‍चिन छार तबागदे हिन्‍ना भिसम य्‍हाङ छार ग्‍यामरी भ्रइ, छार ताम लइ, छार गे लइ, परमेश्‍वरला राज्‍यला गेरी य्‍हाङ सेम गिक तसी ढिक्‍सी प्रभुला मुइको लइ, परमेश्‍वरला राज्‍य जम्‍मान म्‍हिदा थेःना लइ, जम्‍मान य्‍हुलबा दोना लइ। हालेलुया। हालेलुया। परमेश्‍वरसे य्‍हाङ जम्‍मादा मोलमदेन स्‍युगै। चु बचन जे य्‍हाङ उत्साह याङ्गे याङ्बा मुला। ङा ङाइ बढी उत्साह याङ्बा मुला कि साँच्‍चिन ङा चा येशूदेन छ्‌याम तसी छार जुनी याङ्बागदे नइबा ताम नइबा रिमठिम भ्‍याङ्‍सी भ्रबागदे। हालेलुया। हालेलुया। य्‍हाङला गाले रिधि थिधि रिमठिम बिदासी य्‍हाङ थे नइबा ठिम न्‍हङ य्‍हाङ क्‍याल्‍सी चिमुबा। थेग्‍यामसे प्रभु येशू तिनी तेःजी। येशूदेन गिक तसी य्‍हाङसे छार जुनी याङ्जी, छार गे लतोःला, छार ताम लतोःला। थे नइबा तामगदे, नइबा ठिमगदे चा य्‍हाङसे भ्‍याङ्बारी तयार ततोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, ह्राङनीदा ङाइ चुनोन उत्साह पिन्‍ना, य्‍हाङ येशूरी गिक तसी छार जुनी याङ्बागदे। प्रभु परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मादेन गिक तसी छार जुनी, छार य्‍हुल्‍सार निबारी तयार तबागदे, सदन तयार तसी भ्रइ। संसारला तामदा य्‍हाङसे भ्‍याङ्‍गे। आतोःबा नइबा ठिमगदे चा भ्‍याङ्‍गे। ज्‍यबा ठिमगदे चा जोगब लसी थान्‍गे। अनि ज्‍यबा ठिमगदे चा परमेश्‍वरला मोलमग्‍याम याङ्ला, येशूला अनुग्रहग्‍याम याङ्ला। चु ताम य्‍हाङ जम्‍मासे घोइ, अर्गुदा घोना लइ। हालेलुया। परमेश्‍वर मोलमदेन स्‍युगै। धन्‍यवाद। साँच्चै नै म आज है यो अलिकति नेपाली भन्नुपर्दाखेरि, के तपाईँले नयाँ जीवन पाउनुभयो? भन्ने शीर्षकमा मैले बोलिरहेको थियो। अनि त्यो चाहिँ दोस्रो कोरिन्थी 5 को 17 ले, कोही ख्रीष्टमा छ भने त्यो नयाँ सृष्टि हो, पुरानो कुरा बितिगएको छ, हेर नयाँ आएको छ। साँच्चै नै आज तपाईँ र मेरो परिवार, तपाईँ र मेरो जीवन, तपाईँ र मेरो हृदयमा नयाँ सृष्टि भएको छ भनेदेखिलाई ती पुरानो कुराहरू चाहिँ हामी छोड्नु पर्दछ है। दोस्रो कोरिन्थीको 6 को 17 पदले पनि त्यही भन्दछ है, तिनीहरूको बीचबाट तिमीहरू निस्केर आऊ, अशुद्ध कुरा चाहिँ नछोऊ, तिमीहरूलाई म ग्रहण गर्नेछु, म जवाफ दिनेछु, म तिमीहरूलाई सम्हाल्नेछु, तिमीहरू मेरो छोराछोरी हुनेछ, म चाहिँ तिमीहरूको पिता हुनेछ भनेर परमप्रभु सर्वशक्तिमान परमेश्वरले आज तपाईँहरू मलाई भन्नुभएको छ। साँच्चै नै हामी ख्रीष्टमा भएर नयाँ सृष्टिमा सिर्जिएकाहरू, नयाँ जीवन पाएकाहरू, नयाँ तरिकाले नयाँ राज्यको निम्ति परमेश्वरको महिमाको लागि हामी जिऔँ। यही उत्साह दियो अरूलाई। हामी अझै पनि ख्रीष्टमा जिएर ख्रीष्टसँग नयाँ सृष्टि भयो भनेर हामी दसौँ वर्ष, बिसौँ वर्ष ख्रीष्टियन भएर हामी प्रचार गरी हामी हिँडिरहेछौँ, शनिबार चर्च जान्छौँ, तर हाम्रो जीवन स्वभावमा कुनै पनि कुरामा नयाँ कुरा देखेनौँ भनेदेखिलाई समाजमा परमेश्वरको महिमा, परमेश्वरको राज्य ल्याउन सक्दैन। त्यस कारणले आज हामी यो वचनबाट यो उत्साह पाउन सक्छौँ कि प्रिय मण्डली, प्रिय परमेश्वरको जनहरू, हामी नयाँ जीवन पाएकाहरू, नयाँ कुरा बोलौँ, नयाँ कुरा प्रयोग गरौँ। परमेश्वरको राज्यको निम्ति हामी जिउँ। हाम्रो यो संसारको राज्यको निम्ति होइन, येशूको राज्यको लागि हामी काम गरौँ। परमेश्वरलाई धन्यवाद, यो परमेश्वरको वचनले सबैलाई आशीर्वाद दिनुभएको होस्। आजको यो वचनलाई म यहीँ राख्न चाहेँ। परमेश्वरसे य्‍हाङ जम्‍मान्‍दा मोलमदेन स्‍युगै। दारेम अन्तिमरी तिनीला चु वचन चुरी थान्‍बान य्‍हाङ विशेष लसी य्‍हाङला चुरी खालै ह्राङनी छार फेप्‍खबान मुला भिसम य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा संगतिरी ह्राङनीदा ङन्‍से स्वागत लला। फेप्‍खउ, ह्राङनीदा चु समय धोना, कुनै छार मुजी भिसम ह्राङनी सुङगम सेल मुला। हालेलुया। हुन्छ, हाम्रो यो जुम सेवामा